Qimmera imaqiluttarpoq. Timiaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluan, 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 qan, qan. Issittormiuaqqat. Alai. Kingulleq marluuvunga. Taanna peqquteqarpoq. Maalikkut Isabellalu takussamaaratsigit taakku meeqqat ulluanni ima Nuuk Centerimiinnikuugamik taavalu sulerisimanersut takulaartussaavagut. Ila. Apersuilaarsimapput taavalu sammisaqartitsisut arlaatigut oqaloqatigilaarsimappasillugit. Ila. Taanna takulaassavarput. Qanoq ateqarpisi? Salik. Aputsiaq. Taatsi. Hej, Salik Aputsiaq Taatsilu. Ullumikkut massakkut maani Nuuk Centerimiippugut. Qanga apuukkassi? Qanittumi. Qanittumi. Halv time immaqa qaangiummat. Okay. Tassa uagut aamma aatsaat apuuteqqammerpajaarpugut. Ilissi ullusi apersulerpassi? Meeqqat ulluat arlaatigut nalunngilisiuk sumut tunnganersoq? Nuannerpoq, aatsaat qamani tipigissavat. Aa. Nuannerpoq. Ja. Arlaatigut misilitaqarniarpisi maani Nuuk Centerimi? Qamani aatsaannguaq tipigissaqqammerpoq misilillugu. Okay. Imaallaat tipigialaarpusi ullumikkut meeqqat ulluanni. Taava imaattoq. Ila assigiinngitsunik pisoqartussaagami. Suna takorusuppisiuk, imaluunniit suna qilanaarinerpaavisiuk? Sila pilukkami vakaalaaginnarama, anersinnaanani, anerpiarsinnaanani. Ja, tassa silami pisoqartussaagaluarami, taamaattumik illup iluani pisoqarpoq. Illit arlaannik qilanaarisaqarpit takusaqarnissannut imaluunniit misilitaqarnissannut? Os, naluara. Okay, illimmi? Naluara. Kisianni appalunnginnassimavutit, qanoruna allaqqasoq? Aamma arsannappunga. Arsaq, suminngaanniit? Uku tuniniaajusukkamik akeqanngitsumik. Oj, aamma takuara, ja? Uanga pikkunaalaaginnarama iserama arsaannugussimas. Aj, arsannanngitsoorlutit. Illit arsannappit? Naa. Naa, okay. Una takusinnaavara kalaallit meerartaat, grønlandske børn. Aj, tassa ullumikkut meeqqat pingaartinneqaramik. Taava soraarikatakkassi? Ullueqatareersoraara. Aa. Naa, suli soraanngilagut. Ja. Ui, atuaqatigiippugut. Okay, taava ilissi ullueqat qeqqa soraarpusi. Taava atuarfimminngaanniit maanngarpisi ilissi? Ja. Okay. Taava ilinniartitsisoqarlusi tamaani eqqarpisi imaluunniit maanngaanniit soraassamaarpisi? Os, kisit maanngarpugut. Okay. Atuarfimminngaanniit meeqqat ulluanni arlaatigut immikkut sammisaqarpisi? Nå, atuarfimmi soorlu klassimi pulaaqattaarluta sammisaqarpugut. Aa, soorlu suut? Siingitsukuis. Pinnguartitaavisi arlaannik? Fysikkerpugut, matematik, kalaallisut, qalipaavugut, kaamarpugut, naluara suunersoq. Kaama. Kaama. Aa, aa. Nå, aa, aa, aa. So, assigiinngitsunik, taavalu amiiusilluta, taavalu gangip iluani pinnguaasilluta qanoq. Aa, ja. Gangersuarmi misigisaqartitaallusi. Qalipaallusi sukujunnik. Aat. Ja. Taavami ulloq atorluarisiuk, qujanarlu apersulaarsinnaagassi. Oo, qujanillu. Qujan. Qujanarujussuaq. Yes. All right, ingerlaqqitta. Takuss. Lea. Isabella. Tupaannaq. Marita. Viola. Tamassi meeqqat ulluanni pilluaritsi. Qujanaq. Ullumikkut atuarfimminngaanniit maanngartitaavisi? Ja. Atuarfimmi sulerivisi? Ha? Mobiilerpugut. Taava mobiilissinni suna mobiilerpisiuk? YouTube. YouTube. Snapchat. Snapchat, illit? Uanga aallaamaannarpunga. Aallaamarujuuginnarpit? Snap. Snappi. Snappi, illit? Aallaamavugut. Aallaamarujoorpusi. Tassa aamma ulluinnarni atuarfimmi mobiilerujoortoqartarami. Imaallaat paasivarput aamma mobiileraangama sulerisarnersoq. Arlaatigut meeqqat ulluanni atatillugu. Sammisaqartinneqarpisi atuarfimmi? Assilitippugut kisimi. Assilitippisi. Arlaatigut pinnguartinneqarpisi? Naa. Okay. Paasisaqarnikuuisi NAKUUSA pillugu imaluunniit UNICEF una, meeqqat ulluat pillugu suna tunngaviunersoq? Naa. Kisianni ilaa nuanneq assigiinngitsunik sammisaqartinneqarsinnaasut. Taava ullumikkut suna qilanaarinerpaavisiuk sammissallugu, imaluunniit tusarnaassallugit, takussallugilluunniit? Maani. Maaniinneq, Nuuk Centerimi. Angerlarnissaq. Angerlarnissaq. Okay, illit? Maaniilluni. Maaniinnissaq, illit? Aus. Aus. Kisianni assigiinngitsut tassa sammisaqartitsipput. Neriuppunga nuannisarluarumaartusi. Qujan. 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 Takuliuk. Bye. Hej. Qanoq ateqarpit? Inooraq. Inooraq. Kisianni anguliivippaanga uffa Inooraq. Sumi atuarpit? Kangillinnguit Atuarfiani. Kangillinnguit Atuarfiani. Qassi klasse? 6. klasse. 6. klasse. Ullumikkut meeqqat ulluat pilluarit. Qujan. Atuarfimmi arlaannik meeqqat ulluannut atatillugu sammisaqartinneqarpisi? Suliaqartitaallu. Aa, suut suliarivisigit? Brasiliami meeqqat qanoruna. Aa, Brasiliami meeqqat sammineqarsimapput. Aa, taamatut. Suna eqqaamaviuk Brasiliami meeqqanut tunngasoq? Ulluinnarni ima suleriarlutik meeqqat taava unnukkut atuariartortarlutik. Aa, nå, torrak, imaallaat sunaaffa meeqqat aamma Brasiliami sulisarsimasut. Illit sussagaluarpit aamma taamatut sulisartuuguit? Oos, kammak ilagis, qanoruna. Suleqataalluassagaluarpit? Torrak. Taava massakkut maaniippugut Nuuk Centerimi. Nuuk Centerimi kammalaatitit ilagalugit maanngarpit? Ja. Ja. Suna misilissallugu qilanaarinerpaaviuk? Oosuk. Imaattumut Katuamukaraluarat kisiat aatsaat pingasunut. Ja, pingasunut tassa tusarnaartitsisoqartussaavoq Katuami. Taava sila siallerami, silami makku assigiinngitsut pisussaagaluarput. Kisianni maani taamaammat Nuuk Centerimi nuutsissimavaat. Illit maaniinnerit qanoq misigisaqarfigaajuk? Sunnappit imaluunniit suna misigiviuk? Arsannappunga. Oo, takulaaq. Wow, takulaarpara. Ai, arsannassinnaasimapput. Suli anunguppat. Ai, uanga taava pinnanngitsoorpunga. Ai, ka arsannassimasorpassuit, aamma imeq, sukujussuit. Ullumikkut suna allamik misigerusuppiuk aamma? Oos. Ikani soorlu arsartitsisoqarpoq, ilaatigut aamma qalipatsissinnaapput. Taakku arlaat misilikkusussagaluarpiuk? Naa. Okay. Taamaakkunimi nuannisarluarina, qujanarlu apersorsinnaagakkit. Aap, qujan. Ja, takuss. Yes, qaniat. Yes, hej. Ilissi qanoq ateqarpisi? Kasper. Unnguaq. Taani. Johannes. Okay, sumi atuarpisi? Kangillinnguani. Ha? Sumi atuarpisi? Uskimi. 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 Uskimi Kangillinnguanilu. Ullumikkut atuarfimmi arlaannik sammitinneqarpisi? Meeqqat ulluanut atatillugu. Sulerivisi? Pinnguaasappugut taavalu pinnguaatiinnarpugut. Aa, pinnguarrappusi. Ilissimi arlaannik sammisaqartinneqarpisi Uskimi meeqqat ulluanut atatillugu? Sulerivisi? Qalipaasoqarpoq kiinani. Aa. Imaat, qalipaasoqarpoq taavalu ima eqaarsaartarfimmi tiiporliterrappugut. Ai, takulaarsinnaavara qalipatsissimasut. Qanoruna allaqqagaluarami? Imaat, oqarusuppunga, imaat meeqqanunngilaq. Aa, okay. Illit suna ullumikkut misigaajuk atuarfissinni? Ima eqaarsaartarfimmi høvding. Ne? Aa. Sunama. Høvdingebold. Qalipaasoqarluni. Ballonginnassimavutit, qanoruna allaqqasoq? Pisiffik. Aat. Pisiffimmi aamma taava ballonimik aallertoqarsinnaasimavoq. Illit arsannakkavit? Ja. Aat. Tusarpara nungussimasut. Nunguutisoorassi? Naa, imaattoq. Atuarfitsinni. Aa, hi, aa. Ja, qanga maanngarassi? Atangu. Aa, suna arlaannik misigisaqassamaarpisi? Misiliiniarpisi ikanneq arsartitsisut, qalipaasut? Uanga arsareeruma ikanneq. Aa, misilereerassiuk? Aa, ilissimi? Aa. Aa, qasserpisi? Tutu. Tutu, wow, ilissi marluullusi? Ja, torrak, ilissi arsassamaarpisi? Qaammat arsarluarisi imaassinnaavoq immiukkutsigit. Takuliuk. Qanoq apersorsinnaavisi? Qujanaq. Qujan. Ilissi qanoq ateqarpisi? Florentina. Ha? Florentina. Florentina. Malu. Aila. Ullumikkut meeqqat ulluat pilluaritsi. Qujan. Ja, ilissilu. Ullumikkut sumi atuarpisi? Kangillinnguani. Aa. Kangillinnguani atuarfiani. Taava Kangillinnguani meeqqat ulluanni atatillugu arlaannik sammisaqartinneqarpisi? Ja. Sulerivisi? Stole danserpugut taavalu just dance. Aa, stop dance. Stop dance. Taavalu limbo. Limbomi atuaqatigiit marluk uangalu ima natullu ajugaavugut. Wow, pilluaritsi, limbomik ajugaasimasut pajupput. Illit arlaannik misiliivit limboni tamakkunani? Suna nuannarinerujuk? Immaqa stop dance. Stop dance. Aammami nuannertigisoq. Illaqattaarpisi? Ja. Uanga limbo nuannarineruara. Aa, limbo nuannarineruat. Massakkut nipilersuuteqarpoq. Asuligooqqiterujoorpusi. Taava uneriataarluni. Taanna nikinnaveersaaqqissaarluni. Taanna nikittoq peersitaasarluni. Taanna ilaa. Nuanneq ullumikkut, massakkut Nuuk Centerimiippugut, ilai ballongiuteqarpoq Pisiffimmi allaqqasortalik. Massa allaqqasortallit. Nipilersortoqassamaarpoq, taavalu qalipatsissinnaapput, arsartoqarsinnaallunilu. Taakkunani arlaannik misiliiniarpisi? Ja. Qalipatsilluunniit nuannerunartippara. Ja, illit? Aamma. Aamma. Ja. Torrak. Taamaakkut qalipatsilluarisi. Qanoq qalipatsissagaluarpisi? Uanga Hello Kitty. Hello Kitty. Uanga Hello Kitty. All right. Taamaakkunimi qalipatsittarfimmi imaassinnaavoq takoriataartugut. Ulloq nuannersumik atorluarisiuk. Qujanarli. Qujan. Qujan. Takuss, bye bye. Massakkut ilai allaamasimasut. Allaamasarputit aamma. Aamma susimasuma. Aamma mobiilersimasut. Faa, atuarfimmiillutik. Nå, kisianni aamma nalunngilara sammisaqartitsisunut arlaannik apersuilaarnikut. Illit nalunngilatit sulerisimanersuansiimi. Apersuisimapput. Aamma meeqqanut arlaannik sammititsisimagunarami. Sunama. Pissittaarsimasut. Sulerisimappammi taava. Takusinnaagaluarpagut. Kisianni aamma eqqaarusulluguna ullumikkut Isabella nalliuppoq. Isabella, pilluarit. Takulaariartigit. Maalikkut aamma sulerisimanersuansiimi. Yes, tassa massakkut Aviaja Nakuusamiit UNICEF-imiillu aaqqissuisoqataasoq nikorfaqatigaarput. Massakkut perlaarujoorpoq. Ullumikkut tassa juunip aallaqqaataat. Isabellalu maaneerujoorpugut. Isabella, Aviaja qanoq illit apererusuppiuk? Ullumikkut suna pingaartippisiuk? Ullumikkut meeqqat ulluanni pingaartipparput meeqqat nuannisarnissaat, kisianni aamma meeqqat imminnut paasinninnissaat pingaaruteqarlutik, ikinngutaalluarneq taanna qitiutipparput. Suli. Tassa ajunngilaq. Ikinngutaalluarneq taanna ilaatigut aamma nittartakkatigut Facebookikkut siammasissumik taanna atugaraarsi. Naatsumik taanna nassuiaatilaarsinnaaviuk qanoq suna siunertaanersoq? Ikinngutaalluarnerup siunertarivaa meeraqatigiilluni imminnut ataqqeqatigiinneq, taava aamma imminnut paasinnilluarsinnaaneq. Siornatigut meeqqat isummersorfiini ataatsimeeqatigalugit oqariartuutiginikuugamikku imminnut qinngasaarittarneq, pimmatiginnittarneq annertuallaartoq. Taamaammat Nakuusaminngaanniit siammarusupparput ataqqeqatigiinneq, taamaammat ikinngutaalluarpit pilersinnikuuarput. Torrak. Isabella, ikinngutaalluarputit? Ikinnguteqarluarpit? Ja. Nuanneq. Taava ullumikkut suunuku maani sammigisi? Maani meeqqat nuannisarnissaat ilaa qitiutipparput, qalipatsittoqarsinnaavoq kiinakkut, perlaatittoqarsinnaavoq. Taava aamma isikkammi arsartartut kattuffia maaniippoq, nunanut allanut unammisartartut ilagalugit. Taava meeqqat aamma naapissinnaavaat, arsaqatigisinnaavaat. Assammi arsartartut aamma nunanut allanut unammisartut maaniipput, atsioqatigiissinnaavaat, assilisittoqarsinnaavoq. Soorlu nuannisarneq, naapeqatigiinneq qitiuvoq maani ullumikkut. Yes, tassa takusinnaavagut, soorlu assigiinngitsoqarpoq, ilaa qalipaarujoorput, nerisassaqarpoq, perlaasoqarpoq. Nuanneq, immaqa uagut aamma qalipatsissinnaavugut kingusinnerulaartukkulluunniit. Ilaa? Tassa Isabellalu maaneerujoorpugut, Aviajalu apersorujoorlugu. Taava una immaqa naggasiutigalugu, UNICEF Nakuusalu qanoq una piviusunngortinnissaanut suna anguniagarissallugu pingaartinnerpaasimavaat? Tassa pingaarnerpaajuvoq meeqqat ulluat, qanoruna, qatserneqarnissaa. Qanoq taasarpaat, ja. Piviusunngortinnissaa. Ja. Meeqqat nalussanngikkaat tassami qitiutinneqarlutik pingaartikkigut UNICEF-iminngaanniit. Torrak, qujanarujussuaq taamatut piviusunngortitsisinnaagassi, meeqqat qutsannat. Ja, qujanarlu apersorsinnaagakkit. Illillu. Qujan. Yes, ingerlaqqissaagut. Qaniaritsi. Hej, illit qanoq ateqarpit? Miki. Ilissi assammi arsartartuni peqatigiiffiuvusi. Maaniuna Nuuk Centerimi sulerititsisusi? Meeqqat ulluanni meeqqanut sammisaqartitsivugut nunanut allanut unammisartuninngaanniit, assammi arsartartut. Taava meeqqat assigiinngitsunik pinnguartinniarsarivugut arsamik. Sammisaqarniassammata meeqqat ulluanni. Uaniuna sutitsisusi? Arsamik kuuvimut ikiniarsaritsippara, meeqqat misiliisinnaapput ikiniarsaralugu. Taava angajoqqaat aamma allatut misilitsitsiumaarpugut. Oo, nuanneq. Tassa uanga aamma misileeqqammerpunga, unioqattaalaariarlugu aatsaat kingusinneq ikillugu. Nuanneq. Ilissi qanoq meeqqat ulluanniit suna pingaartippisiuk takutissallugu? Tassa immaqa assammi arsarniinnaanngilaq, timersuutaasinnaavoq, pingaartipparput meeqqat aalanissaat, timersorsinnaanissaat pingaarami, meeqqat inuit tamarmilluunniit timersorsinnaat peqqillutik inuusullutik. Taava aamma timersoraanni assammi arsarnermi ataqatigiittarami meeqqat ataatsimoorlutik nuannisaqatigiillutik. Yes, torrak, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Taavalu nuannisartitsilluarisi. Qujan. Yes. Uuka, Isabella nakernermut. Nakungagunartunga. No. Ia, qaala. Kiisami imatut ajunnginnerma. Uanga håndboldertartussaasimarpasinngilanga. Maannakkut Maali qalipatsikkiartulerpoq. Ja. Kaju. Ja. Tassa maannakkut takusinnaavagut arsartoqartoq. Timersortartut, nunanut allanut unammigiartartut arsartitsipput. Aatsaaginnaq aamma politiit arsarput. Tunuleriaassinnaapput arsarniaraanni. Atagu takulaariartigu. Assa, pisorpassuit, imaallaat assigiinngitsunik misigisaqalaarpunga Isabellalu. Nå, tassa ullumikkut meeqqat ulluanut taakkuupput sammisagut, takoqqiliuk. Ja, kajulersussimasoq Maali. Illimmi taava ugguuna uluakkut Maalilertillutit. Qanoq immaqa, uanga uani Maali illuatungaani. Ila. Taava immaqa Isabella uani qulaani. Kisianni immaqa illit ila uagut ameqaratta taava immaqa peerunarlugu, illit meqqoqaruit immaqa peeruminaalaassagaluarpoq. Ila. Aataamit qanoq oqassagaluarpa. Nå. Kaju. Kiisami uanga ilinnit siulliullunga perlilerpunga. Illit mikisunnguamik. Uanga mikisaarujussuarmik perlilerpunga, naakka quluallattaagami isiginnaarnitsinni. Neriartoqisa. Ila. Meeqqat, takussuugut. Issittormiuaqqatigut takussuugut, ajunnginniarisi. Soorunami aalaterisugut. Bye.